That's smart, aye. Very smart. Right, well done. Right. March off the colours! Sir! Parade! Present arms! Colour party, by the left, left wheeling, quick march! Colour party, halt! Colour party, present arms! To your duty. Halt. Escort! Slope arms! Halt! Up! Tom, can you just gather the band in quickly? Back closer, please!